Alléluia. Espérant, espérante, laso kota ngia asi be ti mbi ti tene na e tënë na ndö ti ye so atene ngoi ti Nzapa. Tongana nyen mo yeke hinga so ayeke ngoi ti Nzapa, wala so ayeke ngoi ti Nzapa ape? Ita, ngoi ti Nzapa ayeke tongana ngoi ti e azo pepe. Ngoi ti Nzapa ayeke nde. E azo, e yeke utiliser lango. So e utiliser heure, e utiliser minute, e utiliser seconde. So ascientifique na achercheur atene, a iri ni atene ngoi. Mais ayeke mara ti aye so la si Nzapa ayeke utiliser ni ape. Mbeti ti Nzapa atene na ni na mbeti ti 1 Timothée 6, verset 16, que Nzapa ayeke na ndo so bukulubu ti bingo ayeke na ya ni pepe. Lumière ayeke za lakue. So ti tene ngoi ti Nzapa ayeke ngoi so ayeke ngba lakue, mbeni ye oko ayeke changer ni pepe. Ake mara ti so si a commencé na ndapere, la alondo. Aga ti si na lakui la ati, asi midi la lo luti na be ni ti, asi na lakui la ti vukongo ndo, asi na Nzapa vukongo ndo ayeke dape. Bukulubu ti bingo ayeke dape. Ngoi ayeke gi même. Ni na mbeti ti Matthieu 22, verset 32 atene, hein? Atene, ni ke Nzapa ti Abraham, ni ke Nzapa ti Jacob. Nyen la ayeke ngangu na ni Nzapa? Ni so ni yeke zingo azo, hein? Mbeni nyen ti ngangu, question ti nyen? Nyen la ayeke ngangu ahon gbungo li ti ni Nzapa? Ba, Nzapa ayeke Nzapa so lo yeke changer la oko pepe. Lo ngba Nzapa, lo yeke Nzapa avant ti tene a dü mo. Lo yeke Nzapa temps so mo ga na sese. Mo yeke hon, lo ke ngba toujours Nzapa, ngoi ti lo ayeke changer pepe. Mama, ayeke e azo. Mingi ti e ke ngba, e baa ngoi ni selon so azo atene na e. Atene ngu ti mo koma ti hon awe. Nzapa la atene na mo atene ngu ti mo hon? Ngu oke la Nzapa atokua mo ti tene mo ga mo sara sese? Mo hinga ni? Ayeke gi calcul ti zo so lo sara, lo tene na mo atene mo wara 30 ans awe ti mo, déjà mo si moitié ni awe. Zo wa la atene na mo atene na 60 ans mo gue ti kui? Zo wa la atene na mo atene na 100 ans mo gue ti kui? Tënë ti nyen la Nzapa atene na ya ti mbeti ti lo par rapport na ngoi ti mo? E mo koma ti do. Mo koma ti sara ye kirikiri. Ah non, Nzapa angba na mo na retard. Nzapa angba na mbage ti peko. Mbi duti gi tongaso, mbi pe ti, mbi ku, amba ti mbi ala kue ague ti mu koli awe. Mbi ku, amba ti mbi ala kue asara foyer awe. Mbi ku ande tongaso, ah mbi ke perdre temps. E mo koma ti do. Mo koma ti sara ye ti kirikiri. E laso gba ti e yeke regretter. Parce que e ke ku ngoi ti Nzapa ape. E yeke pressé titene e sara gi ye ni, ye so e besoin ti wara ni laso, asara si gba ti e yeke baa pasi ti aconséquence ni. Parce que ngoi ni ayeke ti Nzapa ape. Ayeke ngoi so mo wani la mo décider. E ye so mo décider, mo toujours prêt titene mo wara conséquence ni. Mais mbi baa grâce ti Nzapa ayeke sigi na mo na ya ti situation so na iri ti Jésus. Mo baa roi Saül. Roi Saül a pensé que prophète Élie aga na retard. Lo pensé que prophète Élisée aga na retard. Mama, Élisée atene mo ku, ni ga ti sara sacrifice. Saül aku, azo, lango ayeke hon. Temps ayeke gue. Saül, titene lo baa ngoi ti Nzapa. Ngoi ti Nzapa ayeke minute ape. Ngoi ti Nzapa ayeke seconde ape. Ngoi ti Nzapa ayeke jour ape. Ngoi ti Nzapa ayeke mois ape. Ngoi ti Nzapa ayeke année ape. Mais ngoi ti Nzapa ayeke ngoi so ayeke éternité. Ayeke na Nzapa titene lo décider. Nzapa atene na prophète Élisée ti ga ti sara sacrifice. Na ya ti mbeti ti 1 Samuel 15, verset 22. Hein? Mais Saül, mo ku Samuel, mo baa Samuel ape. Mo ga mo mu taba, mo ga prophète, mo koma ti sara sacrifice. Temps so lo ga, lo koma ti fa go ti taba. Titene lo baa que ndo ayeke hon, temps ayeke hon. Azo akoma ti bouder, azo akoma ti dema. Ni sara tongaso titene ni wara confiance ti azo. Mingi ti aye so e sara ayeke pression so e wara ndö ti afamille. Baa mo kono awe, alingbi titene mo mu koli. Baa mo kono awe, alingbi titene mo duti au foyer. E sara ni titene e nzere, e sara ni titene be ti aparent anzere, be ti amama ti e anzere, be ti aita ti e anzere. Mais après ni, conséquence ni e laa e yeke subir ni. Parce que ayeke ngoi ti Nzapa ape. Mo sara titene mo sara plaisir na azo. Saül asara titene lo sara plaisir na azo. Mais lo sara plaisir titene lo sara gloire na Nzapa ape. E mo mä tënë so prophète Samuel atene na ya ti mbeti ti 1 Samuel 15, verset 22. Samuel atene, ayeke nzoni titene a mä yanga que titene mo sara sacrifice. Mo baa, mango tënë ahon sacrifice. Mango tënë ahon sacrifice. E nga titene mo yeda na tënë so Nzapa atene, ayeke nzoni ahon mafuta ti abagara. Mo baa, ayeke titene mo sara mo plaire na zo ape. Tënë so Nzapa atene na mo, ayeke tënë so mo doit titene mo ku. Mais tënë so azo atene, ayeke ti ala laa. Zia ala wani asara ye so ala tene. Mo baa, asara si Saül aperdre royauté ti lo. Nzapa atomba Saül. Nzapa apusu Saül ague ayo. Et Saül aperdre royauté. Même mo, mo yeke perdre place ti mo na ya ti destinée ape. Place so Nzapa aleke ngba ti mo, ye so Nzapa aleke ngba ti mo, mo yeke wara ni na iri ti Jésus. Parce que mo yeke ku ngoi ti Nzapa. Moïse na amolenge ti Israël, na ya ti Exode 2, verset 11. E baa Moïse kâ. Moïse, tongaso lo kono awe. Lo tene lo londo titene lo zi, lo tambula ti baa pasi ti amolenge ti Israël na Égypte. Lo gue. Lo ti si so lo baa komo ayeke pika na fimbo. Moïse atene non. Ni peut ti baa so na le ti ni tongaso ape. Na ya ti mene ti ni, mene ti ajuif laa ayeke na ya ni. Pourquoi ni peut ti baa ala si awande ayeke sara tongaso na ala? Lo mu koli so lo bi lo na sese lo fâ lo. Angba atene na Moïse. Allez, atene tënë na mbeti Pharaon, Pharaon akoma ti gi Moïse, atumba Moïse, Moïse angba amu lege akpe ague. Na ya ti mbeti Exode 2, verset 11. Tene ni asi na mbeti Pharaon. Lo ma, lo kpe, lo mu lege lo hon. Ma, Nzapa ahinga. Nzapa ahinga fade amolenge ti Israël ayeke sigi. Mais ti Moïse, Moïse apensé que ngoi ni alingbi awe. Ngoi ni ade ti lingbi ape, Moïse ague atenter. Lo kpe Égypte ti gue ti baa pasi na ya ti benyama. Moïse so fade asupposé duti na palais. Parce que lo gue na ngoi so alingbi na Nzapa ape. Ayeke na ngoi ti Nzapa ape. Asara si lo lango na ya ti ngonda tongana abagara. Lo lango na ya ti ngonda tongana ataba. Lo lango na ya ti ngonda. Lo quitté palais ti gue ti lango na ya ti ngonda ngba ti nyen? Parce que lo sara ye so alingbi na ngoi ti Nzapa ape. Na ya ti mbeti ti Genèse 15, verset 13, Nzapa atene: Hinga, na Abraham, hinga. Ale ti mo ayeke vivre na Égypte. Ala yeke vivre na kodro wande. Hein? Ala yeke duti esclave. Ala yeke duti ngba pendant 340 ans. Mais fade mbi yeke sigi na ala na lege ti maboko ti ngangu. Nzapa atene awe. Lango ni ade ti lingbi ape. Mais Moïse atenter. Et Moïse ague na ya ti ngonda ti gue ti wende tere ti lo. Parce que ngoi ni alingbi ape. Géhazi, parce que mo sara kua na serviteur ti Nzapa awe, na boi ti Nzapa, mo kue mo tene mo ga boi ti Nzapa awe. Non! Onction ni ayeke même ape. Ayeke mo la Nzapa aye mo ape. Nzapa aye prophète Élie titene lo sara kua. Mais ayeke mo ape. Baa ye so asi na ya ti vie ti Géhazi. Na ya ti mbeti ti Rois, 2 Rois 5, verset 20. Géhazi, lo baa Naaman so si aga prophète atene aye gue mo ti na ya ti ngu lege mbasambala, e ngiriba ti mo, buruma ti mo ahundi. Naaman ti na ya ti ngu. Naaman ti sigi, tere ti lo aga nzoni. Naaman aga na offrande. Naaman aga na gba ti nginza ti mu na prophète, prophète atene non. Ayeke ngoi so si ni peut ti tene ni mu offrande ti mo ape. Mo de ti ma na be ape, ayeke ti tene ni mu offrande ti mo ape. Mo baa nyen, maboko ti Nzapa, guérison la mo wara. Mais mo de ti ma na be ape, ni peut ti mu offrande ti mo ape, offrande ti mo ade ti sanctifié ape, kiri na ni. Lo mu lege ti hon. Naaman atene ni nga kue ni prophète de toutes les façons. Prophète, baba ti ni asara kua na ndö ti lo. Aye so lo ga nzoni lo ga ti mu. Naaman amu loro. Géhazi amu loro na peko ti Naaman. Na ya ti mbeti 2 Rois verset 5, lo komanse ti dema. Baa baba ti ni, tënë so fa lo tene na mo so, lo ti baa ndo ambeni zo aga kâ, lo tene ni ga mo mu na ala kungba, mu na ala ye tongaso lo gue lo recevoir azo ni. Tongaso Naaman ngba Moïse so kue mu na lo. Tongaso lo ti kiri lo wara prophète, prophète atene mo, mo londo na ndo wa la mo ga, atene ni gue ti tambula, atene ni baa comment Naaman ayeke mu kungba na mo. Mo yeke zia na ndö ti mbarata ti mo, mo mu lege mo ga ni. Baa buruma ti lo so akiri na ndö ti mo. Géhazi awara buruma. Parce que ngoi ti lo titene lo komanse ti lo mu offrande ayeke da, ade ti lingbi ape. Ayeke na mo titene mo komanse ti ramasser offrande na ti ti azo ape. Hein? Offrande ade ti sanctifié ape. Il faut que ala ma na be, offrande ti ala asanctifié si mo peut ti touché na ni, mais ngoi ti mo ape. Géhazi ague atenté, lo wara buruma. Awa, il faut mo sara kua na lege ti ngoi ti Nzapa. E baa so Joseph. Na ya ti da ti kanga, Joseph abaa ngoi ayeke hon. Ngu oko, ngu use. Aye, ni gue ti baa gi pasi, ni yeke kui ande yeke na ya ti da ti kanga. Joseph ague ti gi be ti lo. Joseph apensé que non, ngoi ti Nzapa angba yo mingi. Tongana ni duti tongaso ande na ape. Joseph angba tene na azo so tongana ala sigi. Azo so si lo fa nda ti bango li ti ala, ti suma ti ala so, atene ala sigi. Ala gue atene tënë ti ni na gbia. Ala gue encore ngu use, ala girisa be ti lo encore. Alléluia. Ngoi ni ade ti lingbi ape. Joseph atenté Nzapa, pasi ti lo aga ka ahon ndo mbeni. Parce que ngoi ni alingbi ape. Mais lango so ngoi ti Nzapa alingbi. Na lango so ngoi ti Nzapa alingbi, Pharaon awara bango li. E fadeso Nzapa atuka titene ague asigi na Joseph lango oko. Amu Joseph na ya ti da ti kanga. Ague na Joseph na palais. Et amu Joseph, Joseph aga gouverneur na lango oko. Me tongana ngoi ni ade fade ti lingbi ape, Joseph atenté. Lo yeke wara fade lo gue kaka lo baa pasi encore ngu use. Awa, ngoi ti Nzapa alingbi awe so, mo yeke wara faveur. Ngoi ti Nzapa alingbi awe so, lege ayeke zi na mo. Ngoi ti Nzapa alingbi awe, aye kue ayeke tambula na ndö ti lege tongana ti train. Awa, nyen, mbi yeke hinga tongana nyen? Titene so ayeke ngoi ti Nzapa. Kozo titene mo hinga ayeke ngoi ti Nzapa na ya ti situation so mo yeke daa so, ita, il faut mo duti na patience, na courage. Il faut mo duti patient. Ngoi ti Nzapa ni aga lawa, akara mo titene mo hinga ape. Mais ye so mbi yeke ma na be, ayeke so mbi doit ti duti gi na beku jusqu'à ce que mbi baa ngoi ti Nzapa ni. Ngba ti Nzapa ayeke tene taa tene, Nzapa ayeke tene vene pepe. Na ya ti mbeti ti Romains 12:12, mbeti Nzapa atene, e duti lakue na ngia. Mama, e duti na patience. E continue ti sambela. E continue ti mu ye na zo. E continue titene e sara nzoni. Ayeke na ngoi so si Nzapa ayeke ga. E duti lakue na espérance. Espérant, ayeke zo so lo yeke toujours na beku. Alingbi e ngba lakue na ya ti beku. Tënë so Nzapa atene, ayeke ga taa tënë. Tënë so Nzapa afa na mo, fade ayeke ga taa tënë. Tongana ti so mo yeke baa na le ti écran, mo yeke baa ande vérité na le ti mo na iri ti Jésus. Alingbi mo duti na beku. Continue ti sara tongana ti mo koma ti sara. Sara nzoni. Continue titene mo sambela. Continue titene mo yamba azo. Et mo yeke baa ngoi ti Nzapa na ya ti fini ti mo. Use ni, ayeke titene mbi de kite na tënë so Nzapa atene ape. Alingbi mbi ma na be na tënë so Nzapa atene. Mbeti ti Luc 1, verset 13. Mama Elisabeth. Elisabeth aduti na beku titene lo ma témoignage so ayeke sigi na yanga ti koli ti lo so le ti lo akanga. Mo baa, le ti koli ti lo akanga. Mais Elisabeth aduti na beku. Lo duti na beku. Lo duti na beku que Nzapa ayeke sara le ti koli ti lo Jean ayeke zi. Mo baa, parce que molenge ayeke kono na ya ti lo. Et Jean ade kite. Elisabeth ayeke na beku, Jean ade kite. Pourquoi lo ga waziba? Parce que lo de kite. Atene na ngoi ti ni so Nzapa apeut titene amu molenge na ni ape. Mo baa, mais Elisabeth angba lakue na beku. Ni ma na be, ngoi ti ni ade ti hon ape. Même si tere ti ni afatigué, mais Nzapa so aleke ni lo capable titene lo sara si aya ti ni akiri akue aga taa ya ti amaseka. Et lo ma na be, asara si lo mu ngo titene lo ga lo du Jean. Mais lo titene lo du Jean-Baptiste. Mais lo Zacharie, plutôt, so ayeke baba ti Jean, lo de kite na tënë so Nzapa atene. Mbeti Nzapa atene, yanga ti lo akanga. Yanga ti lo akanga jusqu'à ce que aga ti du molenge ni, ngoi ti Nzapa aga ti si awe, la si le ti lo aga ti zi na lo. Mo baa. Ota ni, ayeke titene, tonga mo yeke hinga tongana nyen? Mo yeke hinga ngoi ti Nzapa, tonga so mo baa faveur akoma titene atambula na mo. Proverbes 16, verset 7. Mo baa, Moïse. E baa so Moïse, so si atumba lo. Moïse so fade si alingbi na ngoi ti Nzapa ape lo manque faveur. Pharaon so abesoin Moïse, Pharaon agi Moïse ti afa lo. Mais Pharaon agi encore Moïse fadeso ti tene anégocier na Moïse. Pharaon atoka azo ti gue na peko ti Moïse ti tene amu lo aga ni, ni na lo anégocier. Mo baa, so ngoi ti Nzapa alingbi awe, faveur. Même Joseph so ayeke gi fade na ngangu ti tene lo sigi na da ti kanga. Mais tongaso la ngoi ti Nzapa alingbi awe, Joseph awara faveur. Ague agi peko ti lo gongo. Atoka auto na peko ti lo. Atoka char ti gue ti yo lo na da ti kanga ti mu lo ti tene ague na lo na palais. Mo baa, na ya ti situation so mo yeke daa so, duti kpo. Alingbi mo duti na courage. Alingbi mo duti na patience. Alingbi mo mä na bê na tënë so Nzapa atene. Et faveur ti Nzapa ague ti localiser mo na iri ti Jésus. Koli ayeke londo na kodro wande. Lo yeke dépasser awali. Ayeke gi mo laa si lo gue ti si na ndö ti mo. Parce que mo ngba ti ku ngoi ti Nzapa na iri ti Jésus. Kua ayeke londo na kodro wande na ambeni ndo, ayeke esquiver azo, ayeke gongbi mo laa ayeke ti na ndö ti mo na iri ti Jésus. Parce que ngoi ti Nzapa alingbi awe. Ngoi ti Nzapa ayeke ngoi ti faveur. Ngoi ti Nzapa ayeke ngoi so mo yeke sigi na ya ti situation so. Mbi baa mo, mo yeke sigi na ya ti situation so na iri ti Jésus. Ayeke gi azo ti nommer. Iri ayeke gue, mais iri ti mo ayeke planer na milieu ni. Iri ti mo ayeke planer. Iri ti mo ayeke planer. Ayeke gue jusqu'à iri ti mo ti asigi ape, ayeke lingbi mbi baa aduti kâ ti mbeni zo na iri ti Jésus. Parce que ngoi ti Nzapa alingbi awe. Mo baa, mo yeke sigi ya ti situation so. Mo yeke témoigner. Alingbi mo duti lakue na beku. Et maboko ti Nzapa ayeke aidé mo. Espérant. Espérant. E ngba lakue na ya ti mabe. E ngba lakue na ya ti mabe, e duti na beku. Fade ngoi ti Nzapa ayeke tene tënë na ya ti fini ti e. Tongana ngoi ti Nzapa ayeke ga, ayeke ngoi so mo yeke baa faveur. Mo yeke baa lege ayeke zi na mo. Mo yeke baa porte ayeke zi. Mbi baa aduti kâ ti mo na iri ti Jésus. Ngba lakue ti mabe, fade e yeke témoin ti Jésus. Espérant ayeke tongana bamara so atumba nyama ti lo jusqu'à lo blessé nyama ni awe. Lo yeke gue jusqu'à ti tene lo gbu nyama so ti tene lo te bê ti lo. Et bê ti nyama so ayeke témoignage so mo yeke tene. E ngba lakue na ya ti mabe, fade e yeke témoigner na iri ti Jésus. Espérant, espérant, e girisa pepe ti tene e partager émission so na a-ita ti e. Tongaso ala lingbi mä tënë ti Nzapa so e yeke tene na yanga ti sango ti tene akiri mo na mbeni tara. E ngba lakue ti mabe, fade e yeke témoigner na iri ti Jésus. Ciao.